እስኪ ሓንቲ ሕቶ ክሓተኩም። ምስ ሓደ ሰብ ተዛሪብኩም ወዲእኹም፣ ብድሕሪኡ እዋእ፣ ስለምንታይ ክንድዚ ግዜ ዘጥፋእኹ እባ ኢልኩም ትፈልጡ ዶ? ወይስ ምስ ሓደ ሰብ ክትከራኸሩ ውዒልኩም ሓሳብኩም ክርድኣኩም ምስ ኣበየ ርእስኹም ሓሚምኩም ትፈልጡ ዶ? ንዘይፈልጥ ሰብ ክትምህሮ ትኽእል ኢኻ፣ ንዝጋገ ሰብ እውን ክትእርሞ ትኽእል ኢኻ። ነቲ ኩሉ ይፈልጥ እየ ዝብል ዓሻ ግና መድሃኒት የብሉን። ሎሚ እምበኣር ንመንነትካን ንሰላም ኣእምሮኻን ንምሕላው ካብዞም ሓሙሽተ ምልክታት ዓሻ ሰብ ንኽትጥንቀቕ ምእንቲ ሓሙሽቲኦም በብሓደ ክንሪኦም ኢና። ቀዳማይ ምልክት፣ ኩሉ ይፈልጥ እየ በሃላይ። ዓሻ ሰብ ንነብሱ ከም ሓደ ሊቅ ገይሩ እዩ ዝርእያ። ዓሻ ሰብ ኣብ ዘይፍልጠቱ እዩ ዝኣቱ። እኹል ኣፍልጦ ኣብ ዘይብሉ ዓውዲ ከምዛ ኩላ ነገር ፍትፍት ኣቢሉ ዝፈልጣ ብድምፁ ዓው ኣቢሉ ይዛረብ። ብዛዕባ ፖለቲካ፣ ብዛዕባ ሕክምና፣ ብዛዕባ መንፈሳዊ ነገር፣ ብዛዕባ ኩሉ ነገር በቃ ንሱ ጥራይ ዝፈልጥ። ከምቲ ኣቦታትና ጥራይ ዝኾነ ዕትሮ ድምፁ ዓቢ እዩ ዝብሉና፣ ከምኡ እውን ሓንጎሉ ባዶ ዝኾነ ሰብ ድምፁን ጭደራኡን ዓቢ እዩ። ጥበበኛ ሰብ ዘይፈልጦ ነገር ምስ ኣጋጠሞ ኣይፈልጥን እየ ክብል ኣይሓፍርን እዩ። ዓሻ ሰብ ግና ኣይፈልጥን ምባል ከም ውርደት እዩ ዝርእዮ። ስለዚ ምስ ከምዚ ዓይነት ሰብ ክትከራኸር እንተፈቲንካ ንስኻ እውን ክፋል ናይቲ ዕሽነት ትኾን ኣለኻ ማለት እዩ። ካልኣይ ምልክት፣ ብቑጥዓ ክትዕወት ምፍታን። ዓሻ ሰብ ሓሳቡ ብምኽንያት ክገልጽ ስለ ዘይክእል ብቑጥዓን ብዓውዓውን እዩ ክዕወት ዝጽዕር። ንሓደ ዓሻ ሰብ ኣብ ባይታ ዘሎ ሓቂ ምስ ነገርካዮ ኣብ ክንዲ ብሓሳብ ዝምልሰልካ ድምፁ ክብ የብል፣ ይሓርቕ ወይ ድማ ይጸርፈካ። ቁጥዓ ኣብ ሕቑፊ ዓያሹ እዩ ዝሓድር። ሓሳብካ ንምግላጽ ድምጽኻ ምዕባይን ዓውዓው ምባልን ማለት ሓሳብካ ሓያል እዩ ማለት ኣይኮነን። ዓሻ ሰብ ግና ብጭደራ ዝተዓወተ እዩ ዝመስሎ። ምስ ሓደ ሰብ ክትዘራረብ እንከለኻ ካብ ስለምንታይ ኢሉ ዝታርኸካ እንድሕር ደኣ ብጣዕሚ ሓሪቑ ተዛሪብካ እቲ ሰብ ካብ ዕሽነት ነፃ ከም ዘይኮነ ትርዳእ ማለት እዩ። ሳልሳይ ምልክት፣ ንኻልኦት ብምንዓቕ ንባዕሉ ልዕል የብል። ዓሻ ሰብ ንኻልእ ሰብ ብምልጋፅን ብምንዓቕን እዩ ናይ ነብሱ ሽግር ክዓብጦ ዝፍትን። ንፉዕ ሰብ ክርኢ እንከሎ እዚ ደኣ እንታይ ይፈልጥ ኮይኑ፣ እዚ ደኣ እንታይ ሰሪሑ ክብል የቃልል እዩ። ንኻልኦት ሰባት ብምንዓቕ ንባዕሉ ዓብዪ ሰብ ዝኾነ ኮይኑ ይስምዖ። ሰባት ክዓብዩ፣ ክመሃሩ ወይ እውን ሓድሽ ነገር ክሰርሑ እንከለዉ ዓሻ ሰብ ደጋፊኦም ኣይኮነን። ኣብ ድኽመቶም እናተሓጎሰ ንስርሖም እናቋሸሸ ግዜ የጥፍእ። ጥበበኛ ሰብ ካብ ኩሉ ሰብ ክመሃር እዩ ዝፅዕር። ዓሻ ግና ንኹሉ እዩ ዘቃልል። ራብዓይ ምልክት፣ ካብ ጌግኡ ዘይምምሃር። ዓሻ ሰብ ንሓደ ዓይነት ጌጋ ደጋጊሙ እዩ ዝገብራ። ሓደ ጥበበኛ ከምዚ ይብል፣ ኣድጊ እኳ ካብ ዝወደቐሉ ጉድጓድ ካልኣይ ግዜ ኣይወድቕን እዩ። ሰብ ካብ ኮንካ ክትጋገ ንቡር እዩ። እቲ ጸገም ግና ሎሚ ዝተጎድኣሉ ነገር ጽባሕ እውን ምስ ትደግሞ እዩ። ዓሻ ሰብ ኩሉ ግዜ ሰባት ወይ ኩነታት እዮም ዝጎድኡኒ ይብል እምበር ኣነ ስለምንታይ ነዚ ጌጋ መመሊሰ ይደግሞ ኣለኹ ኢሉ ኣይሓትትን እዩ። ህይወቱ ክቕየር ይደሊ፣ ግናኸ ንባዕሉ ክቕየር ዝበሃል ኣይደልን እዩ። ካብ ጌጋኻ ዘይምምሃር ድማ ናይ ዕሽነት እቲ ዝዓበየ ምስክር እዩ። ሓምሻይ ምልክት ድማ ግዚኡ ኣብ ዘይጠቅም ነገር የጥፍእ። ዓሻ ግዚኡ ኣብ ዕላልን ኣብ ወረን እዩ ዘሕልፎ። ንባዕሉ ዝጠቅም ነገር ኣብ ክንዲ ምስራሕ ብዛዕባ ህይወት ካልኦት ሰባት ክዛረብ ይውዕል። ጥበበኛ ሰብ ብዛዕባ ሓሳባት እዩ ዝዘራረብ። ተራ ሰብ ድማ ብዛዕባ ፍጻሜታት ይዛረብ። ዓሻ ሰብ ግና ብዛዕባ ሰባት ንስለ ሰባት ኣልዒሉ እዩ ዝዛረብ። ምስ ዓሻ ሰብ ክትውዕል እንከለኻ ድሕሪ እቲ ውዕሎ ባዶነት እዩ ዝስምዓካ፣ ምኽንያቱ ዝኾነ ዝሃነጸ ሓሳብ ስለ ዘይተለዋወጥኩም። ግዜ እቲ ዝዓበየ ሃብትኻ እዩ። ዓሻ ሰብ ግና ግዜ ጥራሕ ዘይኮነ ናትካ ግዜ እውን ክሰርቕ እዩ ዝደሊ። እምበኣርከስ ክቡራት ተዓዘብተይ፣ እዞም ምልክታት ኣብ ህይወትና ክንጥንቀቐሎም ዘለና እዮም። ዓሻ ሰብ ምዃን ጥራይ ዘይኮነስ ምስ ዓሻ ሰብ ክትከራኸር ምፍታን እውን ናይ ባዕሉ ዕሽነት ኣለዎ። ከምቲ ምስ ዓሻ ሰብ ኣይትከራኸር፣ ምኽንያቱ እቶም ካብ ርሑቕ ዓውዓው ክትብሉ ዝርእዩኹም ሰባት መን እቲ ዓሻ ክፈልየኹም ስለ ዘይክእሉ ዝበሃል፣ ምስ ዓሻ ሰብ ምክርኻር ካብ ጥቕሙ ጉድኣቱ ስለ ዝበዝሕ ሸለል ኢልካ ምሕላፍ ንልመድ። ንሰላም ኣእምሮኹም ክትብሉ ካብ ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ርሓቑ። ንባዕልኹም ድማ ኩሉ ግዜ ተምሃሮ ጥበብ ኩኑ። እዚ ቪድዮ ትምህርቲ እንተረኺብኩም ወይ እውን ኣብ ገለ ክፋል ህይወትኩም ኣገዳሲ ኮይኑ እንተተሰሚዕኩም፣ ላይክን ሳብስክራይብን ግበሩ። ብዛዕባ እዚ ዘለኩም ርእይቶ ድማ ኣብ ኮመንት ሴክሽን ጸሓፉ። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ኣርእስቲ ክሳብ ንራኸብ፣ ሰላም።